Mo sorang ke, sora pusuhku si mengkelengi kono. Belkah mane mersibah kellengku taba kono. Mane lot sideba pellin ko sambing i bages ukurki. Belkah mane mersibah kellengku taba kono. Komo ia mimpan denganku, jayur tuah. Pengidonku leturan, ulang ne merdua ukurmi, ulang mo ne nemu mersirah. Bias mo aku i bages ukurmi. Pengidonku leimpan, ulang ne sumirpa ukurmi. Ulang mo ne nemu mersirah. Bias mo aku i bages ukurmi. Menurut tata ibadahnya gimana, Pak? Ya, jadi asa pesong mentas di keluarga. Naro siak kuta. Baru ini saya serahkan padamu pujian. Puji Tuhan, kita bersyukur kepada Tuhan di saat pagi hari ini Tuhan berikan cuaca yang sangat baik untuk kita boleh menikmati, mensyukuri segala kebaikan Tuhan, khususnya bagi keluarga Bapak Melody yang hari ini memasuki rumah yang baru. Itu semua karena anugerah Tuhan, bukan karena kuat dan gagah mereka, tetapi satu kepercayaan Tuhan di tengah-tengah keluarga ini. Sebelum kita memasuki rumah ini, kita katakan, "Ku ada karena anugerah-Mu." Haleluya. Kita percaya hari ini kita ada karena anugerah Tuhan, karena kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Dan patutlah saya dan saudara bersyukur, mensyukuri buat berkat-berkat yang Tuhan percayakan di tengah-tengah keluarga ini. Haleluya. Terima kasih Tuhan, Engkau baik bagi kami. Amin. Ku ada sebagaimana ku ada, berdiri menghadap kata-Mu Bapa, semua karena anugerah. Saat pagi hari yang indah ini, Tuhan, kami hamba-Mu, seluruh sidang jemaat, bahkan seluruh keluarga yang ada, yang sudah berdiri di altar rumah ini, kami akan mau memasuki rumah, Tuhan. Sebelumnya kami serahkan kehidupan kami ke dalam tangan-Mu, secara khusus keluarga Sihombing mergana. Tuhan, berkati mereka terus, biarlah anugerah Tuhan yang luar biasa semakin hari semakin melimpah-limpah dalam hidupnya, sehingga janji Tuhan semakin dinyatakan di tengah-tengah keluarga ini. Sebelum kami memasuki rumah ini, Tuhan, terlebih dahulu kami sebentar mau dengar firman-Mu untuk memotivasi, menguatkan kami semuanya, sehingga nyata perbuatan Tuhan dalam hidup kami. Terpuji Tuhan, termulia Tuhan. Dalam nama Yesus kami bersyukur. Haleluya. Mari katakan, "Besar anugerah-Mu." Terima kasih-Mu, semakin hari semakin bertambah. Besar, sekali lagi katakan, besar anugerah-Mu, Tuhan. Besar anugerah-Mu, melimpah kasih-Mu, semakin hari Semakin bertambah, besar anugerah-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami bersyukur. Haleluya. Amin. Yang ke-145. Demikian firman Tuhan: Puji-pujian karena kemurahan Tuhan. Puji-pujian dari Daud. Aku hendak mengagungkan Engkau, ya Allahku, ya Raja, dan aku hendak memuji nama-Mu untuk seterusnya dan selamanya. Setiap hari aku hendak memuji Engkau dan hendak memuliakan nama-Mu untuk seterusnya dan selamanya. Besarlah Tuhan dan sangat terpuji, dan kebesaran-Nya tidak terduga. Angkatan demi angkatan akan memegahkan pekerjaan-Mu, dan akan memberitakan keperkasaan-Mu. Semarak kemuliaan-Mu yang agung dan perbuatan-perbuatan-Mu yang ajaib akan kunyanyikan. Kekuatan perbuatan-perbuatan-Mu yang dahsyat akan diumumkan mereka, dan kebesaran-Mu hendak kuceritakan. Akan dimasyhurkan mereka, dan tentang keadilan-Mu mereka akan bersorak-sorai. Tuhan itu pengasih dan penyayang, panjang sabar dan besar kasih setia-Nya. Tuhan itu baik kepada semua orang, dan penuh rahmat terhadap segala yang dijadikan-Nya. Segala yang Kaujadikan itu akan bersyukur kepada-Mu, ya Tuhan, dan orang-orang yang Kaukasihi akan memuji Engkau. Mereka akan mengumumkan kemuliaan kerajaan-Mu dan akan membicarakan keperkasaan-Mu, untuk memberitahukan keperkasaan-Mu kepada anak-anak manusia dan kemuliaan semarak kerajaan-Mu. Kerajaan-Mu ialah kerajaan segala abad, dan pemerintahan-Mu tetap melalui segala keturunan. Tuhan setia dalam segala perkataan-Nya, dan penuh kasih setia dalam segala perbuatan-Nya. Tuhan itu penopang bagi semua orang yang jatuh, dan penegak bagi semua orang yang tertunduk. Mata sekalian orang menantikan Engkau, dan Engkau pun memberi mereka makanan pada waktunya. Engkau yang membuka tangan-Mu, dan yang berkenan mengenyangkan segala yang hidup. Tuhan itu adil dalam segala jalan-Nya. Didampingi orang tua, silakan aja sama-sama pegang. Pegang. Gunting itu. Ya. Nah, ngomong, Pak. Baru. Mari orang tua juga ikut ke bagian samping kedua apa ya. Oh, sorry. Bunga nih, Bapak Melody memang satu, tengah-tengah ada. Tiup bunga nih, di ujung ada bunga. Iya. Tiup bunga. Potong, potong. Potong, tiup bunga. Mama tu piringin, no. Batu piring langsung mahana kita nih. Kunci tempat di dalam, no. Dua sepotong. Oh, ya, baru kita nih batu piring itu. Nah, udah. Kamera. Kamera, Mas. Siap-siap kamera ya. Sudah siap kameranya? Siap. Satu, dua, tiga. Coba sebelah lagi. Sebelah bukan lagi, udah. Satu, dua, tiga. Oke, kita beri kemuliaan bagi Tuhan. Haleluya. Nah, pita yang ada di pintu sudah dipotong. Orang tua dan keluarga bisa kembali mengambil tempat. Baik, Bapak Ibu, kita akan melaksanakan pembukaan pintu rumah baru, rumah keluarga Bapak Melody Sihombing. Saya ajak kita semua berdoa untuk membuka pintu rumah ini, supaya tangan Tuhan sendiri yang turun tangan untuk membuka pintu ini, sehingga rumah yang akan kita masuki rumah yang diberkati oleh Tuhan. Besar anugerah-Mu, melimpah kasih-Mu, kita akan nyanyikan dulu sekali lagi pujian ini, karena kita merasakan berkat Tuhan yang melimpah tengah-tengah keluarga ini. Haleluya. Semakin hari, semakin bertambah besar, besar anugerah-Mu, Tuhan. Amin. Haleluya. Besar anugerah-Mu. Berlimpah kasih-Mu, semakin hari semakin bertambah besar. Semakin hari semakin bertambah anugerah Tuhan. Haleluya. Semakin hari semakin bertambah besar. Semakin hari semakin bertambah besar anugerah Tuhan. Semakin hari semakin bertambah besar anugerah-Mu. Bapa di dalam surga, di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, pagi hari ini kami bersyukur di hadapan hadirat-Mu, ya Tuhan, mensyukuri segala kasih dan kemurahan-Mu yang begitu besar dalam kehidupan kami. Pagi hari ini kami boleh ada, hamba-Mu, jemaat Tuhan, bersama dengan keluarga Bapak Melody dan keluarga yang lain, ada di rumah baru yang diberkatkan Tuhan di tengah-tengah keluarga ini. Kami syukuri segala berkat Tuhan. Kami syukuri segala kemurahan-Mu yang semakin hari melimpah di dalam kehidupan kami. Terima kasih, Tuhan, pada hari ini kami ada di halaman, di altar rumah ini, di mana sebentar kami akan masuk di rumah baru ini, Tuhan. Kami akan bersyukur di dalam rumah ini kepada Tuhan. Rumah yang dianugerahkan Tuhan buat keluarga Bapak Melody. Tuhan, kami hamba-Mu akan membuka pintu rumah keluarga Bapak Melody di dalam nama Bapa, Anak laki-laki dan Roh Kudus, yaitu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Mari dipersilahkan jemaat dan semua keluarga. Anugerah-Mu, Tuhan. Besar anugerah-Mu. Amin. Haleluya. Berlimpah kasih-Mu. Semakin hari bertambah. Saudara, saya percaya hari ini bukan hanya Bapak Melody, suami istri, atau semua marga Sihombing atau marga Manik yang bersukacita, tetapi seluruh sidang jemaat Tuhan, keluarga semua yang hadir hari ini, kita mensyukuri berkat Tuhan. Amin. Saya percaya ini satu anugerah Tuhan yang luar biasa. Dan mungkin ini belum pernah dibayangkan, dipikirkan oleh keluarga ini, mendapat rumah seperti ini. Oleh sebab itu, kita bersyukur kepada Tuhan. Mari nyanyikan pujian, segala puji syukur hanya bagi Tuhan. Haleluya. Pujian, pengagungan kita kembalikan bagi Tuhan. Amin. Saya sangat bangga dan bersyukur, saudara. Sejahtera dalam kasih Tuhan kita Yesus Kristus, keluarga kita, saudara Bapak Melodi Sihombing. Tentu saja, bukan hanya keluarga ini yang bersukacita. Aku yakin dan percaya, jemaat Tuhan, keluarga semua yang ada, keluarga dari marga Sihombing, keluarga dari marga Manik, dan semua yang hadir hari ini kita bersukacita. Amin. Amin. Sukacita kita itu datangnya dari Tuhan. Perbuatan-perbuatan Tuhan yang luar biasa yang Tuhan nyatakan di tengah-tengah keluarga ini. Saudara, saya berdiri juga menyampaikan firman Tuhan. Jadi saya kagum melihat luar biasa Tuhan. Ajaib Tuhan memberkati keluarga ini. Doa kita beberapa hari yang lalu, berapa minggu atau mungkin, saya nggak tahu, udah ada satu bulan atau berapa, saudara. Tapi yang pasti ada sebagian dari kita pada waktu itu berkumpul di tempat ini, berdoa untuk pembangunan rumah ini. Hari ini kita bisa melihat selesai pembangunan ini. Ajaib perbuatan Tuhan, luar biasa karya Tuhan. Seperti lagu pujian yang baru kita naikkan, apa yang tak pernah dilihat mata. Hari itu kita belum melihat ini, saudara. Dan belum pernah kita melihat di sini berdiri seperti ini. Belum pernah timbul dalam hati kita bahwa ada nanti bangunan rumah untuk keluarga Bapak Melodi. Nggak pernah kita dengar, saudara. Tapi hari ini semua itu disediakan Tuhan bagi orang yang percaya kepada Tuhan, bagi jemaat, bagi keluarga Bapak Melodi. Karena itu, tentu saja kita semua ikut bersukacita atas perbuatan Tuhan yang luar biasa yang Tuhan sudah nyatakan bagi mereka. Sebab itu, kita akan melihat firman Tuhan. Kita mau buka hati kita, kita buka pikiran, pendengaran kita buat firman Tuhan. Karena bagi orang yang percaya kepada Tuhan, firman itu berkuasa untuk melakukan perkara-perkara yang besar. Janji-janji firman itu akan nyata bagi mereka yang membuka hati untuk firman Tuhan, belajar melakukan firman Tuhan dalam kehidupan mereka. Mari, Bapak, Ibu, Saudaraku yang dikasihi Tuhan, jikalau di tangan saudara mungkin ada berupa Alkitab, mungkin Alkitab, atau di HP-nya mungkin tersimpan di sana ada Alkitab, kita mau sama-sama buka Alkitab kita. Di dalam kitab Mazmur pasal yang ke-31 ayat yang ke-20. Pasal yang ke-31 ayat yang ke-20, saya akan bacakan ayat ini bagi kita, dengarkan baik-baik. Demikian firman Tuhan, "Alangkah limpahnya kebaikan-Mu yang telah Kausimpan bagi orang yang takut akan Engkau, yang telah Kaulakukan bagi orang yang berlindung pada-Mu di hadapan manusia." Sekali lagi saya ulang, "Alangkah limpahnya kebaikan-Mu yang telah Kausimpan bagi orang yang takut akan Engkau, yang telah Kaulakukan bagi orang yang berlindung pada-Mu di hadapan manusia." Puji Tuhan. Firman Tuhan berkata, alangkah limpahnya kebaikan Tuhan bagi orang yang percaya, bagi orang yang takut akan Tuhan. Alangkah limpahnya kebaikan Tuhan bagi orang yang takut akan Tuhan. Apa itu limpah? Apa makna kata limpah, saudara? Waktu saya membuka Kamus Besar Bahasa Indonesia, kata limpah itu artinya mungkin bentuk tidak baku dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia itu lempah dia. Artinya ditujukan untuk benda cair. Karena sudah penuh dia, nggak muat lagi, akhirnya tertumpah. Itulah makna kata limpah tadi. Pemazmur Daud berkata, alangkah limpahnya kebaikan Tuhan yang disimpan Tuhan bagi orang yang takut akan Tuhan. Jadi firman Tuhan di sini bagi orang-orang yang takut akan Tuhan, artinya percaya, mengandalkan Tuhan, limpah kebaikan Tuhan yang disimpan bagi mereka. Karena kebaikan Tuhan itulah kebutuhan utama dalam hidup kita, saudara. Menjalani hari-hari yang begitu banyak pergumulan hidup, tantangan demi tantangan kita hadapi, persoalan demi persoalan banyak kita hadapi dalam menjalani kehidupan, dan kita butuh penyertaan Tuhan, kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Dan kita bersyukur hari ini firman Tuhan berjanji. Kata firman Tuhan, alangkah limpahnya kebaikan Tuhan itu yang disimpan Tuhan bagi tiap-tiap orang yang takut akan Tuhan. Aku tidak tahu kita semua yang hadir di sini apa kita ini punya simpanan. Mungkin ada yang punya simpanan, ada juga yang enggak. Itu, "Aku enggak ada," katanya. Kenapa nggak ada? Mungkin nggak ada yang bisa disimpan, ya, mungkin terus habis apa-apa, saudara. Mungkin saja dengan kekuatan-kekuatan kita belum bisa kita menyimpan apa-apa. Biasanya kenapa seorang itu menyimpan? Apa ini aku dapat bisa disimpan, siapa tahu nanti suatu hari nggak ada, bisa dikeluarkan simpanan, kan gitu kan? Itunya maksudnya, itunya tujuan orang menyimpan. Suatu hari nanti waktu nggak ada, atau disimpan, disimpan sedikit demi sedikit. Kalau sudah banyak nanti bisa bangun rumah seperti rumah Bapak Melodi, kira-kira begitu. Itu simpanan, tujuannya begitu. Atau mungkin, "Aku mau lebih lagi, kalau begini masih belum bertingkat. Aku mau loh nanti rumahku ini bentuknya seperti ini, tapi bertingkat." Itu dimulai mungkin dari menyimpan. Nggak apa, bagus itu programnya. Penting kita percaya kepada Tuhan, Tuhan ada menyimpan kebaikan bagi kita. Amin. Aku tidak tahu apa memang keluarga Bapak Melodi ini udah jauh-jauh sebelumnya itu memang sudah dia simpan banyak uang sehingga bisa membangun rumah seperti ini. Saya nggak tanya sama dia hari itu, "Udah banyak rupanya simpanan kalian?" Nggak ada saya tanya. Ada pergumulan untuk uang kuliah anak, kan begitu. Banyak kebutuhan. Nah, andalkan Tuhan, percaya kepada Tuhan, karena Tuhan kita itu punya simpanan yang bagi kita mungkin nggak ada simpanan untuk itu, untuk uang kuliah anak kita, untuk biaya hidup mereka, saudara, dan untuk yang lain-lainnya semua. Ada dua hal simpanan kebaikan Tuhan bagi orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Dan itu yang mau kita lihat hari ini, bahwa Tuhan itu punya simpanan yang melimpah. Kalau Petrus katakan di dalam 1 Petrus pasal yang pertama ayat yang ke-4, itu menyangkut kebutuhan hidup kita di akhirat. Kita coba melihat, ya. 1 Petrus pasal yang pertama ayat yang ke-4. Kalau ada jemaat yang sudah menemukan, bantu saya baca ayat ini. 1 Petrus pasal yang pertama ayat yang ke-4. Kalau belum ada, "Untuk menerima suatu bagian yang tidak dapat binasa, yang tidak dapat cemar, dan yang tidak dapat layu, yang tersimpan di sorga bagi kamu." Nah, ini ayat yang ke-4, untuk menerima suatu bagian. Nanti suatu hari kita menerima bagian kita ketika kita tinggalkan dunia ini. Dan Allah secara cuma-cuma menyelamatkan orang-orang yang percaya. Orang Kristen yang percaya kepada Tuhan, keselamatan kita itu anugerah. Keselamatan kita itu bukan pengorbanan kita, bukan perbuatan baik kita, bukan usaha kerja kita, tetapi anugerah Tuhan. Dan suatu hari akan diberikan kepada orang-orang yang percaya kepada Tuhan untuk menerima, supaya mereka menerima bagian yang tidak dapat binasa, yang tidak dapat cemar, yang tidak dapat layu. Di mana tersimpan? Di sorga. Itu nanti. Semakin hari, semakin bertambah besar anu-, besar anugerah-Mu. Besar anugerah-Mu. Amin. Haleluya. Terima kasih. Bapa di dalam surga, di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, kami bersyukur di hadapan hadirat-Mu pada saat ini, Tuhan. Bersyukur buat segala kasih dan kemurahan Tuhan yang begitu besar, yang boleh kami nikmati dan saksikan, yang dinyatakan Tuhan di tengah-tengah persekutuan kami hari ini. Kami sudah dengar firman Tuhan, firman yang luar biasa, firman yang hidup, firman yang memberikan damai sejahtera, bahkan pengharapan dalam kehidupan kami. Bagaimana kami mengenal Allah, Allah yang baik, Allah yang besar, Allah yang melimpah kasih setia, yang menyimpan kebaikan bagi kami orang-orang yang takut akan Engkau. Terima kasih, Tuhan, berkatilah firman-Mu dalam tiap-tiap kehidupan kami. Termeterai firman itu di hati kami, sehingga itu menjadi bekal kami, menuntun kami, memimpin langkah-langkah kami hidup berjalan dalam rencana Tuhan. Terima kasih, Tuhan, terima kasih, Bapa. Kebaikan-Mu luar biasa Engkau nyatakan bagi keluarga di tempat ini, bagi keluarga kami, saudara kami sekeluarga Bapak Melodi Sihombing, yang telah memberikan mereka satu tempat tinggal bagi mereka, Tuhan, rumah yang baru. Terima kasih, Tuhan, berkat-Mu yang sungguh luar biasa yang Engkau nyatakan bagi mereka. Dan kami berdoa bersama-sama kepada Tuhan, berdoa untuk keluarga ini, buat saudara kami, Bapak Melodi Sihombing, suami istri, anak-anak mereka. Biarlah kasih setia Tuhan melingkupi mereka, penyertaan Tuhan senantiasa atas mereka, dan terus mengalir damai sejahtera, sukacita sorgawi atas kehidupan mereka ketika mereka menempati rumah ini, Tuhan. Hari-hari mereka disertai, dipelihara oleh Tuhan. Janji-janji, berkat-berkat Tuhan itu terus mengalir dan nyata di tengah-tengah kehidupan mereka. Sebab itu kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Kalau saat ini keluarga ini, suami istri dan anak mereka, ada di hadapan Tuhan, di hadapan kami hamba-Mu, berlutut, Tuhan, menyembah Engkau, menyerahkan hidupnya kepada Tuhan, kami mohon tangan kasih Tuhan terulur, menjamah, memberkati mereka, menolong mereka. Tetaplah sukacita, damai sejahtera itu mengalir dari tangan Tuhan dalam kehidupan mereka. Sertai hamba-Mu dalam pelaksanaan tugas. Pakai tangan hamba-Mu menjadi perpanjangan tangan Tuhan, sehingga ketika tangan hamba tertumpang, Tuhan, mengalir kuasa-Mu, berkat-berkat-Mu atas kehidupan mereka. Terima kasih, Tuhan. Kami serahkan pelayanan ini dalam tangan Tuhan. Dalam nama Tuhan kami, Yesus Kristus. Haleluya. Haleluya. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, saat ini terus mengalir damai sejahtera, sukacita sorga yang berlimpah-limpah, berkat atas kehidupanmu suami istri, menempati rumah baru yang dipercayakan Tuhan untuk engkau tinggal di sini. Biarlah di tengah-tengah engkau menempati rumah ini, damai sejahtera, sukacita terus mengalir melimpah, penyertaan Tuhan atas engkau tinggal di tempat ini. Jauhkan segala perkara-perkara yang bukan dari Tuhan, dan biarlah hidupmu menjadi berkat menempati rumah ini. Usaha pekerjaan yang akan engkau kerjakan di rumah ini, semuanya diberkati oleh Tuhan. Ketika engkau masuk di pintu rumahmu, ketika engkau keluar dari pintu rumahmu, tetap berkat-berkat Tuhan mengalir melimpah atas kehidupanmu. Terima kasih, Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, berkat-berkat ini mengalir atas kehidupanmu. Haleluya. Haleluya. Terima kasih, Tuhan, buat segala kebaikan Tuhan. Kami serahkan semuanya ke dalam tangan Tuhan. Engkau yang luar biasa telah menolong acara buka pintu rumah baru hari ini, Tuhan. Putra dan Roh Kudus, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, rumah ini ditahbiskan untuk kemuliaan bagi Tuhan. Rumah yang diberkati oleh Tuhan, rumah yang senantiasa damai sejahtera sorga melimpah dan melimpah. Di dalam rumah ini, orang yang masuk, orang yang tinggal, orang yang keluar dari rumah ini akan senantiasa menikmati sukacita, damai sejahtera oleh karena kehadiran Tuhan di dalam rumah ini. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami bersyukur kepada Tuhan. Haleluya. Amin. Iya, i bagas pe deba boi do, i luar pe deba, ada kursi di luar, supaya sambil mencari angin nanti. Iya. Ini mama, itu buah nanti. Atau jok. Oh, ada semuanya, mau difoto dan pegang. Iya, dulu sabi. Nggak mau. Smile. Sabar ya. Jadi ya, udah semua, Bapak Melodi. Itu dikurang. Yang nomornya tuh udah semua sedih. Haleluya, yang tersedia di hadapan kita, mari kita bersatu di dalam doa. Terima kasih, Tuhan, terima kasih, Yesus, atas berkat-Mu buat pagi hari ini, ya Tuhan. Kami makanan dan minuman yang tersedia di hadapan kami, ya Tuhan. Engkau berkati makanan ini, ya Tuhan, menjadi kekuatan baru bagi tubuh dan jiwa kami, ya Tuhan. Terima kasih, Tuhan, kami serahkan, ya Tuhan, acara kami mulai awal. Hata ni natua-tua na mandok, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna tonggi-tonggi. Molo tung songon i pe na tupa, na gabe sihalashonon sadia pe na di tingki on, sai tubu ma di hita angka Bebas, jempol. Satu, dua, tiga. Ya, thank you. Begitulah kira-kira, Bang. Kami sangat bersyukur dan berterima kasih kepada Tuhan dan juga kepada abang tukang kami yang sudah memperbaiki rumah kita ini dari memulai sampai selesainya rumah ini. Puji syukur kami panjatkan ke hadirat Tuhan, abang tetap diberikan kesehatan, dan juga kami di sini di acara memasuki rumah yang sudah abang perbaiki. Karena Oke, bersalaman. Oke. Salaman. Salam sekali lagi, apa, biar nampak video. Amin. Iya, tapi kami minta sama abang kami, ya, jangan terus pulang, kita makan bersama nanti. Kami telah sediakan makanan nanti. Cek, cek. Kuhilala do ina, kuhilala do ama, burju mi, burju mi, Tuhan mi keleng mo. Iha pogo so tai, dang dipatari daho, mekelo, mekelo, nang pelo jaho. Margo gogo i Jurbali ho ama ina, pas sikola ona. Di rohang, di rohang, unang kutau pe songon na tinaon mi. Malum liat i ma di ho ama ina, bauri na lagu. Sahat do, sahat do, sude tangiang mi, Tuhan mi keleng mo. Iya, Roberita, Roberita. Iha pogo so tai, Tahan do sude pambainanmi. Saut do, saut do, sude tangiangmi, tu hami gellengmo. Iya. Pola tangso, las Ero, halo. Tangiang ndai nangi, na parorot tondiki. Manang di dia pe ia, manang di dia pe ia, tongtong do diramboti. Nang sipata salah, tartutup kau di lakaki. Diboak ko di tangiangmu, diboak ko di tangiangmu, inang ni gellengku. Udaina tongki, di parngoluan on, upa ni lojami. Kumokkop gellengmo, mauli ate ma inang. Misa sude pambainanmi, penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihut-ihut kami. Nang sipata salah, tartutup kau di lakaki. Diboak ko di tangiangmu, diboak ko di tangiangmu, inangku na burju. Udaina tongki, di parngoluan on, upa ni lojami, kumokkop gellengmo, mauli ate ma inang. Misa sude pambainanmi, penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihut-ihut kami. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihut-ihut kami. Pusuhku turang kekelengen. Dokken mo sorang ke, sora pusuhku. Tampuk pusuhku, impal kekelengenku. Dokken mo sorang ke, sora pusuhku si mengkeleng di kono. Pelgak mane mersibah kelengku taba kono. Mane los i dibeban, pellin kusambing i bagas ukurki. Pellinku le turang, ulang ne merdua ukurmi. Ulang mo nenge nomu mersirah, bias mo aku i bagas ukurmi. Pengidonku le turang, ulang ne subir pang ukurmi. Ulang mo nenge nomu mersirah, bias mo aku i bagas ukurmi. Pengidonku le impal, ulang ne subir pang ukurmi. Bias mo nenge nomu mersirah, bias mo aku i bagas ukurmi. Pellin ko kesah sayang i bagasen ukurki. Pelgak mane mersirah kelengku taba kono. Komo nggiang impal denganku sayur tua. Ku le turang, ulang ne merdua ukurmi. Ulang mo nenge nomu mersirah, Senukurki, pelin ko kesah sayang, i bagas senukurki. Iya. Jadi annon ma muse ta lanjut ate, Bapa Melodi. Asa boi maracara hita. Jadi di hamu boru nami. Boleh ate. Pature hamu ma jo di angka bangkunta on ate. Asa boi siat di angka panomu-nomuonta. Boru, bere, ibebere, dison ma saluhutna. Olo. Pahinsa hita, molo adong na ro sakuta parboruon, turpuk ni parboruon tuson ma hita. Iya, tuson ma hita saluhutna. Ai dia inang uda? Asa hupangido hami musikna. Tulang, nga boha, nga boha i tulang? Sabar, sabar satongkin. Nunga? Seninanta si Nangking nai ro kemi Karo-karo mergana nge ison Nangking? Hah? I ma di hamu pande musik nami. Asa hutomu-tomu hami angka tulang nami, nantulang nami dohot i saluhutna, hula-hula nami hu tonga ni jabu, bahen ma gondang panomu-nomu ni. Siuk, holan na i jolo ma siuk. Somba hula-hulanta i. Holan na i jolo i ma, holan na i jolo i. Iya, surut ma hita, surut. Maju ma hita, maju ma, raja i. Surut hita pelan-pelan. Surut hita, surut. Maju, maju. Somba ma, ulang. Sian on, sian on. Sian on tulang, kutok hamu tulang, sian on tulang. Sian on kutok hamu. Asa iliat to sahali. Iya, mangkali. Mana horas mau, horas. Iya. Jadi lak disi man nok kula tulang i. Jongjong. Sabola ma hami ate, Om Boru ate. Olo, tulang. Gabe, gabe. Iya, marbaris ma hita. Dang hundul, jongjong do, jongjong. Agak tu jolo hita, agak tu jolo, agak tu jolo. Iya. Iya. Sama hamu tulang, saluhutna tulang. Sama, sama, sama hita. Ido. Ido. Sabola ma hita, sabola. Sude ma tulang i. Hita boru dison ma hita jongjong. Hita boru dison sude, ison. Marbaris. Iya. Iya. Horas. Horas, horas. Jadi songon i ma di hamuna tulang nami, songon panomu-nomuon nami di hamuna di bagasan tingki on. Nunga martonga ni jabu hita jala pos roha nami tangiang nami pargellengonmuna, asa hot di tonga ni jabu na pinasu-pasu ni Tuhan. Hupasahat hami ma tingki on tu hamu tulang. Mauliate ma Amangboru, alai andorang so hupasada hami tahi nami, di rohangku parjongjongta on nian tapabagak ma jo ate. Hamu pargellengon nami sabaris ma saat tu sadari sude, asa hami dison marsiadop-adopan hita, asa bagak nian di rohangku. Nunga bongot hita tu bagas na uli sibaganding tua on. Dialani asa mandok mauliate hita tu Tuhan. Alana saluhutna asi dohot holong ni Tuhanta do na mamasu-masu hita. Tarlumobi ma di anak ni Bapa Melodi naung dijalo pasu-pasu. Dialani, di hamu pande nami, andorang so mangido di angka sipangidoon nami hamu pande nami, adong hupasahat hami dison, hupaborhat pamoruon nami di angka parbue santi, asa bagak annon di angka pangidoan nami. Manang songon dia pe pande nami, las ma rohamuna. Kasi las ni roha di tonga ni bagas on. Alani pande nami, asa sahat angka na uli angka na denggan, alu-aluhon damang ma jo tu Amanta Tuhanta pardenggan basa i. Mauliate ma pande nami. Dialani asa tongtong diramoti angka natua-tua, alu-aluhon damang ma jo di angka natua-tua dohot di angka pamarenta, asa tongtong ditiroi hami. Alu-aluhon damang ma. Mauliate ma di hamu pande nami, dialani asa harus singkop di angka panggomgom pangisi ni luat on, alu-aluhon damang ma tu nasida. Mauliate ma di hamu pande nami. Marmula do na denggan, marmula do na uli. Asa Sianjur inna mula-mula, Sianjur mula tompa. Baen damang ma gondang mula-mula di hami. Mauliate ma di hamu pande nami, marsomba hami tu Tuhanta Amanta Debata. Baen ma gondang somba i. Toi, talompit tanganta, marsomba hita tu Tuhanta. Ido, pasahaton angka tangiangta. Ido. Mauliate ma di hamu pande nami. Jala nga ditangihon Debata be di angka pangidoan nami. Ida, baen ma gondang somba i, asa husomba hami di angka natua-tua dohot di angka pamarenta. Jadi, mauliate ma di hamu pande nami. Asa mangaliat gabe, mangaliat horas ma hami hasuhuton. Dialani amangboru, saliat do hita ate. Molo tung hami pe annon na mangaliat, annon sada liat do hita ate amangboru ate. Hupasahat pe annon partingkian di hamu ate amangboru. Jadi songon i do di hamu pande nami. Asa mangaliat ma hami hasuhuton, mangaliat gabe, liat horas, baen ma gondang liat-liat i. Sabar, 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 sabar. Nian, di hasuhuton bolon hot ma di ingananna ate. Hita ma di angka dongan tubuna na gabe mangolop-olopi nasida. Ido? Oh, jolo mangaliat ma hita. Alana adong do annon partingkian hita laho manabe-nabe angka borunta i, ido maksudku. Oh, ido? Ya, uduti damang ma. Jadi, pande nami, dapotta ma gondang liat-liat i. Gondang liat, gondang liat. Gondang liat, ya. Baik, iutok kami oda. Horas, horas, horas. Ido. Jadi, asa marsisiuk-siuk hita na marhaha-maranggi, kan ido naeng. Baen ma gondang na hombar tusi. Ido, itor mangihut antong paniaran nami sanonda. Ido antong. Mana ido. Ido, siuk-siuk angka suhut i. Asa sehat-sehat. Ido. Mana. Ido. Ido, siuk, siuk, damang, ido. Hai, dia adong angka na hurang lobi. Asa ison ma hita marsibulan-bulan. Ido. Mana tutu. Ido. Huseham ma angka pasu-pasu i Tuhan di hami na mardongan tubu. Iya. Ido. Iya, kembali muse ke tempatnya, belum selesai. Iya. Mana. Horas, horas, horas. Jadi, ngo be hurasa ate, di hita na mardongan tubu ate. Boha manang di hita, tarlumobi di hamuna angka tulang nami. Raja nami, raja bolon, di partangkok-tangkok ni mata ni ari on marlas ni roha hita. Hami parboruonmuna, torop so piga dison, mamberek situasi tulangku na burju. Nang pe holan hami dison, anggo tangiang ni hami parboruonmuna, hot do tu hamuna saluhutna tulang nami. Di na mamungka ma hita ulaon, mamongoti sibaganding tua di hamuna tulang nami, hami pe las roha nami. Molo huberek hami hamu sisir songon suri, di angka na marhahamaranggi sapanortoran saurdot, jala hot do marsipairing-iringan. Marhite i hami pe martangiang, asa sehat ma hamuna saluhutna tulang nami, tarlumobi di tulang nami suhut bolon. Laho pasahat somba nami tu hamuna, asa anggiat ma nian, songon nidok ni natua-tua, hot di batu-batuna, togu di hajongjonganna. I do tangiang nami, ndang na pasu-pasu pasahat hami tulang. Jadi marhite i, di bagasan tingki on, ro hami pasahat somba nami, las ma rohamuna tulang nami. Gabe, gabe. Di amang parmusik nami. Asa husomba hami saluhutna tulang nami dohot nantulang nami on. Bahen ma gondang somba i. Somba hula-hula, somba. Horas, horas. Jadi songon i ma di hamuna tulang nami na tarpasahat hami, songon somba nami di hamuna saluhutna. Naeng ro ma hami mamohol manang manabe-nabei laos pasahathon di angka tamiang nami, asa tung dipasu-pasu Tuhan hamu saluhutna. Emma tutu. Di angka amangboru nami, namboru nami, iboto nami, lae nami. Di ala ni i padenggan hamu ma di angka parjongjongmu. Jadi di hita, asa tasabe-sabei angka pargellengonta pamoruonta, tapasahat di angka tamiangta tu Tuhan, anggiat dipasu-pasu Debata angka pargellengonta pamoruonta saluhutna. Di hamu pande nami, asa ro ma, borhat ma hami pasahathon di angka sabe-sabe pohol-pohol nami tu pargellengon nami. Bahen hamu ma gondang na hombar tusi. Jadi songon i ma amangboru. Gabe, gabe tutu. Dipasu-pasu Tuhan ma di angka partondionmuna. Emma tutu. Tangiang nami molo mardalan hamu tu dolok, dapotan ma tong di angka mual na tio. Molo mardalan hamu tu toruan, dapotan ma di angka jampalan na lomak. Emma tutu. Asa dohonon ma songon nidok ni na matua, pinantikhon hujur ma tu tonga ni tapian. Tu dia ma sahat mangalangka saluhutna di angka pamoruon nami, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma ni holea, sahat ma tu Tigaras. Nunga sahat be hita di bagas na sangap na martua on, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita tu parhorasan. Emma tutu. Boha amangboru, adong dope sidohononmuna? Hurasa songon i ma mamberek situasi. I do, jadi dos ma roha, hami maminta sitio-tio i. Gabe tulang. Di hamu pande nami. Tinahu mual tio binahen tu panuhatan. Bahen damang sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatanna. Sada, dua, tolu. Horas. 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 I do. Jadi di hamu boru nami, bahen hamu tong boras pir i ate. Asa di pinggan be hamu, asa tatomu-tomu di angka hula-hulanta. Songon sinangkaning muse. I do. Morang Sipitu Ama, boru, bere, ibebere. Asa rap hita. Suang songon i nang boru nami, ihuthon hamu uduran nami on, asa torop hita, i ma na mamasuki jabu ni pahompunta dohot ibeberenta. Songon i ma jou-jou tu hita, mauliate. Hata on. Naeng manomu raja ni hula-hula nami ma hami. Di ala ni i bahen ma gondang na hombar tusi. I do. Maju hita, maju. I do. I do. Siuk angka tulangta i, siuk, i do. Asa iampehon angka pasu-pasu i. I do. Mundur hita. Ro ma raja nami, ro ma hula-hula i. I do. Horas ma raja, parade hamu hian goni, goni. Goni inganan ni parbue pir, i do. Horas ma di raja i, horas, horas. Horas ma angka ompung, angka tulang, angka raja ni hula-hula. Hehehe, mana? Hehehe, mana? I do. Horas ma nantulang, horas ma, horas, horas. I do. Horas ma di hamu kula-kula nami, hula-hula nami Manik. Dohot tulang narobot nami, Padang Situmorang. Horas ma di raja i, horas, horas. I do. Sabola on ma hamu hula-hula nami. Di adopanna i ma hamu hula-hula nami. Dison ma tulang Aritonang, dison. Iya. Horas ma di raja i saluhutna. Emma da. I do, i do. Siuk angka ompungta i, siuk, siuk. I do. Sabola on ma hamu angka hula-hula nami. Marsiadop-adopan ma hita. I do. Emma tutu. Marlapis ma angka raja nami, marlapis ma, i do. Sabola on ma tulang nami Aritonang, hula-hula nami Manik, bona tulang Silaban, bona ni ari Pasaribu, dohot angka hula-hula na marhaha-maranggi. Marlapis ma angka nantulang, marlapis. Oka jolo ma, pakon, pakon. Emma da. I do, siuk angka nantulangta i, siuk, siuk. Emma da. Horas ma angka tulang, horas ma, horas. Noka jolo mi boru tulang, noka jolo. Asa siat angka odoranmuna, i do. Emma da. I do, i do. Jalang angka tondongta i, jalang angka hula-hulanta i. I do. Iya. Horas, horas, horas pande nami. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di parpunguanta, suang songon i ma di hamu hula-hula nami, saluhutna ma hamu. Di angka panomu-nomuon nami, raja nami, tung dilehon di hami angka bisuk dohot di angka poda, asa boi lam tu sangapna hamu saluhutna hupasangap hami di angka hula-hula nami. Molo tung songon i pe nangkin panomu-nomuon nami, asa sahat ma solu, sahat ma di Holeas, sahat tu Tigaras. Nunga sahat be hita bongot tu bagas nami, bagas ni anggi nami. Sahat ma tong hita tu panggabean, sahat ma hita tu parhorasan. Boti ma hami. Hupasahat ma partingkian tu hamu, tulang nami Aritonang. Gabe molo tung songon i pe di panomu-nomuon nami di haroromuna angka tulang, dohot di hamuna raja ni hula-hula nami saluhutna, songon i ma na boi hupatupa hami panomu-nomuon nami maradophon hamu, inna hamu nangkaning. Hami mandok, las do roha nami. Gabe, gabe. Di haroromuna manomu-nomu hami, unduk do simanjujungmuna, jala somba do nang tanganmuna manomu-nomu hami, i ma las ni roha nami mandapothon hamuna, pargellengon nami marga Sihombing. Alani i dohonon nami ma, di haroro nami mandapothon hamuna. Gabe, gabe tulang. Bere nami marga Sihombing, diboan angka nantulangmuna nangkin, i ma parbue pir. Dohonon nami tu hamuna angka bere nami, molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami parbue pir, i ma di ulaonmuna, di ari na uli, ari na denggan on, di parnangkok ni mata ni ari on, di na mamongoti bagas sibaganding tuamuna on hamu. I ma na boi tarbahen hami, songon i pe na boi tarbahen hami, las ma rohamuna, uli ma nang roha ni tondimuna. Asa dohonon nami ma, pir ma inna pongki, bahul-bahul ma pansalongan, di hamuna parbereon nami, tu ari na mangihut on pir ma tondimuna, jomuk-jomuk ma nang dalan ni angka pansamotan. Emma tutu. Boti ma hami, amangboru. Mauliate ma, sahali mangalusi ma annon ate tulang, asa pasahat ma jo partingkian tu tulang narobot nami Padang Situmorang. Hula-hula Manik. Enta bagi mo kami pulungenta mendahiken kene kerina perberruun nami bagas katika en. Ibas penenggon ndene kami roh ibas katika en, imo kula-kula ndene, imo mo ketepaten pas memasuki bages sirembaru ibas katika en. Ia mella kami dahke kula-kula ndene roh misen ibas katika en, oda lot kade kuembah kami, bai kata umpama mo kessa kudokken kami. Atong-atong buah nina buah ram-ramen. Oda ngo kade lot kuembah kami luah nami, sai ulang mo kita kade-kaden. Emma tutu. Ibas nai, ibas katika en, pas memasuki bages, imo kela nami, dukak nami. Ba kami oda lot kade terdokken kami, ba pellin sodip nami ngo kessa mendahi Tuhanta. Anggiat mo kene mengiani bages en, asa ndor tong merkinijuah. Barang kade pe tuhu rencana siniayaken ndene lako mi jolona en, sinangan-angan ndene, anggiat mo Tuhan memasu-masu idi, emma tutu, petuduhken dalan si mende. Ba idi mo kessa sidokken nami mendahiken kene perberruun nami bagas katika en. Lias ate mo. Kula-kula nami nola mo. Mauliate do hita tu Tuhanta pardenggan basa i, siala alani denggan ni basana dope asa boi hita pajumpang i jabu ni hela nami dohot boru nami bagasan sadari on. Parjolo sahali hami hula-hula marga Padang na mandokkon tu hamuna bere nami dohot hela nami, ibas hami ro sian Pakpak Barat, ndang pe piga hami na ro hula-hulamuna marga Padang, las ma rohamuna, ibas iboto hamu do pe hami na huta padao-dao. Ibas sadari on hamuna nunga masuk bagas sirembaru. Sai anggiat ma Tuhan Debata ma na mamasu-masu tu hamuna, asa anggiat aha pe na niparsinta rohamuna, sai anggiat Tuhan Debata ma pasahathon i sudena. Emma tutu. Bas bagasan sadari on nunga ipodai hamuna marhitehon hata ni Debata, sai anggiat ma hata ni Debata i tiop hamuna di bagasan sadari on, nunga ipasahat angka naposona tu hamuna, sai anggiat ma hatana idi marhitehon Mazmur i, sai anggiat ma ingot hamuna. Alana basa-basa ni Tuhan tu hamuna luar biasa do. On dapot pasu-pasu hami, i ma naung singkop dipatupa hami, tarlumobi ma beremuna pinompus ni tondimuna on, sahat bagas sibaganding tua di nasida. Dialani digokkon do jou-jou nami, di na ro hamu tutu, renta do hamu saluhutna, diida hami, jala las adong do nangkin diboan hamu, di angka parbue ni holongmuna maradophon hami, diboan hamu di angka hunti-huntimuna, i ma parbue pir. Raja nami, tung las roha nami. Asa dohonon ma tutu songon nidok ni ompunta sijolo-jolo tubu, pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tutu tondi nami saluhutna, luju-luju ma di angka pansamotan. Emma tutu. Asa bagot ma na marhalto na diagati di robean. Horas ma hami na manjalo di angka pargellengonmuna, ditambai Tuhan ma di hamu singkat ni na mangalean. Emma. Asa sahat ma solu, sahat ni olean ma sahat tu Tigaras. Nunga sahat be hita di tonga ni bagas nami, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita tu parhorasan. Dialani raja nami, molo tung songon dia pe naung somba nami maniuk di angka simatua nami, tulang nami, hula-hula saluhutna, las ma rohamuna angka raja nami ate. Hata ni na matua na mandok, ndang suda pulu ni anggo so palia, ndang suda uhum ro marsomba tu adopan ni raja i, molo tung sibahen na so sadia. Molo tung holan na i jolo pe naung mamereng situasi ma angka ompung ate, disiuk-siuk hami, las ma rohamu ate. Jadi di hita, asa tasiuk di angka hula-hulanta. Hula-hula nami, bahen ma gondangna, alang-alang Dairi bahen. Asa elek hami manomba di angka hula-hula nami. Ea, borhat, i do. Siuk angka hula-hulanta. I do. Ea, borhat sude. Ea. Siuk, siuk angka tulangta. I do. Horas ma angka babaimu, i do. I do. Pasahat ma angka tamiangmuna i tulang. I do. Ai dia. Borhat hita manjalo pasu-pasu. Bae, Bapa. Bae, bae. Asa tajalo angka pasu-pasu i. Bae. I do. Ai dia angka namboru nami sude. Namboru nami sude. Ai dia angka bere-bere nami. Asa tajalo angka pasu-pasu angka hula-hulanta. I do. He, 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 mada. Siuk tulangta i, siuk, siuk, i do. I do. I do, i do. Angka namboru i ai dia laki. Ndang be luar perroha jo asa. I do. He, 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 mada. I do, siuk angka ompungta i, siuk tulangta. Simatuanta, baonta, siuk, siuk. Asa iampehon angka pasu-pasu i. He, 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 mada. Ea. Angka namboru na ro. I do. Tusadu, tusadu, i do. Angka ninna du dope, tusadu. Bah, sude. Hula-hulanta do sude. I do. I do. I do, siuk angka na tulangta i, angka simatuanta i sude. Jalo ma angka tamiang i pasu-pasu i. I do. He, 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 mada. I do, i do tong. Somba angka hula-hulanta i, anggo las do rohamuna hubereng nai. I do. I do. Songon i do di hamu saluhutna hula-hula nami, tulang nami, hula-hula simatua nami, sahat ma tu hula-hula na marhaha-maranggi. Molo tung songon i dope na boi di apala tingki on, hupasahat hami songon somba nami tu raja i hula-hula nami, martamiang ma hamu angka hula-hula. Asa tung dipasu-pasu Tuhan angka na niula nami, asa boi tu haduan rap tu sangapna hamu saluhutna. Molo songon i pe hupasahat hami, las ma rohamu angka dai hula-hula. Sibotboti ma hamu, hupasahat ma partingkian tu hamuna. Tapatingkos jo parjongjongta i, saratus saotik. Asa boi gabe, gabe. Oke, mantap. Pasahat ma tu hamu tulang. Hami amang i manggondang tong ate. Hamu ma tulang, ala hamu do naing ro tulang. Amang na malo nami. Naing sabe-sabean nami ma namboru nami na matua dohot angka bere nami on. Baen ma jo amang gondang sabe-sabe. He, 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 mara. I do. Ampehon ma angka pasu-pasu i tulang, ampehon ma. I do. I do. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Di na roha hata ni na matua i mandok, tinahu inna mual tio, binahen panuhatan. Ala nunga sae be acara nami na marhula boru di partingkian on, amang na malo nami, baen ma hasahatan, padomu ma tu sitio-tio. Sada, dua, horas, horas, horas. Ia, jadi di siamun nami ma hamu angka tulang nami. Alai manungkun ma hami di hamu raja ni huta nami ate. Dia do bona jabu. Na jolo sorang dahahang on, anggi ni on, tu portibi on. Ingkon ro do mambuat parompa do aek ni uki. Sonari pe, na magodang hami. Jala rap hupature hami, songon sopo-sopo, manang bale-bale, inganan paradian. Laho mamuji dohot pabadiahon goar ni Tuhan i, i ma bagas na uli, bagas na denggan on. Raja nami, marsomba hami jari-jari sampulu, pasampulu sada ma simanjujung nami. Asa tongtong nian, patingkos jolo dalihan, di tonga-tonga ni bagas ni beremon ate tulang nami. Molo pe tung songon i na boi tarpasahat hami. Asa sititi ma sigompa, golang-golang di anggo rau-rauna. Otik so sadia, songon demban tiar nami, somba nami tu hamu tulang nami, pamupus ni hami. Beberemon, marga Sihombing on. Tuhan Debata ma manggohi di angka pasu-pasuna. Pasahat. Dalan tulangta i. Siuk, emma. Iya, luar tu. Iya, las togu ma tulangta i. Iya, dong, dong, dong. Nunga, nara dewe si, dalihan i. Jadi, mulak hita tu dalan. Molo pe tung songon i, di angka haroro nami, marsomba hami raja nami, pasampulu sadahon simanjujung nami. Asa sititi ma sigompa, golang-golang di anggo rauna. Molo songon on, pasahat hami songon demban tiar, laho pasangap hamuna, laho tubuhon nami hamuna, laho patiurhon langka di tonga ni bagas ni hami pargellengonmuna. Songon on ma na baen pasahat hami, asa tinabaen hutang malo baen tungkot-tungkot di robean. Horas hami gellengmuna pasahathon, ditumpaki Tuhanta ma nang hamu na manjalo. Pasahat ma, sombahon. Iya, siup. Iya, molo tusi ma Tuhan, ndang pola masalah. Iya, bapa do i. Iya. Togu ma. Nah, jadi katika en enggo lakap lampu mercahaya, mersinendang. Anggiat metu makin mersinendang, cihur kena pemikirendene mi jolo en, kade rencana kendene. Bagi sodip nami tabak en. Biar aku, Mang. Biar aku. Darung bangku naik. Ise do perburu di shopping. Ise do perburu. Dahin i bas Pajak Roga nari, tuhu-tuhu meriah ukur kami, ija bas wari si sendah, enggo ka kita mbuka kunci rumah si mbaru, mejile ka kal idah kami rumahta e, kena ka pe seh kal akap kami manisna bagaikan raja dan ratu wari si sendah. E maka, ertoto kal kami kerina teman-temanndu Pajak Roga nari dekku, ertambah-tambah rejeki, kesehaten, anakta pe seh kerina sekolahna, janah sada kal ngenca pesan kami man bandu. Adi rumah mbaru ningen e dekku, ula perukuren mbaru ya. Uga biasana bage saja ia ban. Iya. Janah pe adi doura, adi rumah mbaru ningen e arah darat ban eruk-erukna. Segala apai pe pagi kami, ntah la lako gia barang kami, banci tuktuk kami rumahndu, berendu kami ku bas, bage ertina. Iya. Labo tading-tadingken rumah e talang, bage ertina. Janah pe, erbuena untung wartel dekku. Amin. Erlipat-lipat ban regana man kami. Amin, amin, amin. Gelah pagi pe ban tenahkenndu ka kami sanga murah wartel erban rumah mbaru ka. Iya. E maka totoken kami merga kal wartel enda. Iya. Gelah murah berendu man kami. Iya, sisitikna 15.000 nindu. Iya, 20.000 ban sada. 20.000, wah, 20.000. Gelah suan kami mbelang-belang wartel kami, cidahkenndu ka man kami. Iya. Lipat-lipat ka ban regana dekku. Selamat memasuki rumah si mbaru, murah rejeki, Tuhan tetap si masu-masu, amin, lancar kerina usahata. Amin, bujur. Amin. Ya, lid. latih kue, turang latih dumi nakapku. Kelahna malem, malem sitik pusuh kue. Bas latih kue, turang latih dumi nakapku. Kelahna malem, malem sitik pusuh kue. Sekali nari, sekali nari. Sekali nari, perkibot, sekali nari. Kami kau datang, kami rende kami. Adi kuruma, kuruma minate. Adi la kuruma mesui takal kue. Naka payo lusi berjute kukulaki. Saku bawa uang masuk. Bas latih kue, turang latih dumi nakapku. Segala malem, malem sitik pusuh kue. Bas latih kue, turang latih dumi nakapku. Segala malem, malem sitik pusuh kue. He, he, he. Asik. Tangan di atas. Asik. Sir. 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 Iya, ula latihsa, ula latihsa. Surut manjar-anjar, surut. Iya, saliken. Iya, surut manjar-anjar, surut manjar-anjar. Iya, kubas kita surut, kubas kita surut. Kubas kita surut, kubas. Iya. Iya. Ka enggo kam sisalaman ndai. Iya. Lang bo sisalaman ndai. Dipake ban ka musikna gelah sisalaman. Iya. Oi. Mis ka asa dua ndai. Alai sudena gellek ira dang jadi hatinggalan. Ada kokia, ada kokia, ada kokia. Iya. Woi, woi, peau inanda, tu dolok tu toruan. Ulu i ngolu-ngolu, na boi parbodarian. Ye, ye. Ai sudena gellek ira dang jadi hahurangan. Anak koki do hamoraon dia. Nang so tarihuthon, laho peak hadongan, ndada pola marsakau disi. Alai anak kokia dang jadi hatinggalan, sikap dodo tola tangani. Gogo pe mancari, arian nang bodari. Horas. Iya, bujur ning kami man kam teman profesi kami, perpajak Roga. Di na ro hami na pinubus ni tondimu, laho pasahathon juhut na marmiak-miak. Raja nami, dang ala ni tois jala holit nami, raja nami. Alai molo tung na niholit pe, saganda ma na niholit. Tangiangkon hamu hami angka gellengmu, asa tu joloan ni ari nian boi ummuli jala undenggan, umbalga, laho bahenon nami laho pasonangkon rohamuna. Molo pe tung songon on na boi tarpasahat hami, raja nami. Hata ni natua-tua do na mandok on, asa sititi ma na sigompa, golang-golang do ianggo rahut-rahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, Tuhan Debata ma manambai di hita saluhutna angka pasu-pasu. I ma tutu. Iya, jalang. Jalang, jalang, tulangkan. Maksudku emosi, Bang. Foto itu sendiri. Foto-foto. Coba. Bagak main apa? Bau na ibe ku bewa rakan. Wah, perlu bagak ini nama. Habis gas. Bah, tong mari basa kasuro hamu manjalo di haroro nami. Jadi di partingkian on, bere dohot di hobul, dohot di sude bohokku nami on, dipatupa hami indahan las, dohot dekke na mokmok, dekke sitio-tio, jala dekke simudur-udur. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami, bere, on ma na boi tarpatupa hami di partingkian on. Asi ma roha ni Tuhan tu ari na mangihut on, ditambai asi las ni roha di hita, boi manang dibohong, marhite-hite angka pasu-pasu na marragam i. Antong las ma roha manjalo i, uli ma nang roha ni Tuhan, dohonon nami, mokmok ma hamu manganhon on, sauduran tu dolok hamuna, sauduran tu toruan, tu ari na mangihut on. Asa dohonon nami ma, bagot do anggo na marhalto, dolok do anggo na marrobean. Horas ma hamuna bere nami na manjalo, hipas ma hami tulangmuna na mangalean. Boti ma hami. Dalam, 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 dalam. Bas katika en, kene, dari kami nama, bas katika en memasuki bagas. Bas katika en, olo kari perbere kami, jadi membah kami manuk tuk, gerarna i mo kata Pakpak. Kata artina si manuk tuk, asa tuk mo tuk rezeki dari kene, kena masu-masu Tuhanta. Ada berencana, lalu sudah kene. Musuh kena, ya, sate, no. Dekke sahat, sahat ma tutu di hamu dekke on, songon hamu mamasuki jabu sibaganding tuamuna, sai sahat ma di hamu angka pasu-pasu, dibere Tuhan i tu hamu saluhutna. I ma tutu. Amin. Salam, salam. Salam, Pak. Salam, Pak. Atur mo pemurah waktu teh, saya tuh. Ya, kasih kobe. Kobe, Pak. Jadi sama lima di hamu angka namboru nami. Ala nai masih panganon ma hita, padahal kamu masih panganonta. Jadi undangan Muslim kami siapkan di sebelah. Ya, teratak ini. Ya, barisan, barisan. Di dalam apa kalau di dalam? Melodi sama Pak Melodi, karena kita tadi sidang jemaat kita udah banyak duluan pulang karena masih ada urusan mereka. Jadi kami dari sidang jemaat GPdI Tongkoh mengucapkan selamat masuk rumah baru, sehat-sehat, panjang umur, murah rezeki, selalu diberkati Tuhan, tetap bersyukur, tetap berdoa, agar ke depannya pun nanti apa usaha yang Bapak Melodi sama Mama Melodi usahakan selalu diberkati Tuhan. Kami pun nggak panjang ngomong. Oh ya. Kami pun mengucapkan semakin lancar usaha wortelnya Bapak Melodi. Amin, amin. Semakin diberkati Tuhan. Terima kasih. Ya, masih ada yang ingin menyampaikan ungkapan? Di rumah baru, semakin banyak bersekutu dengan Tuhan. Jangan tinggi hati, tetap belajar merendahkan diri di kaki Tuhan. Amin. Sebab ini adalah satu kepercayaan Tuhan, titipan Tuhan. Jadi kalau kita jaga, pasti berkat Tuhan semakin mengalir. Usaha wortel juga semakin lancar, sehingga berkatnya juga boleh dinikmati di tengah-tengah pelayanan pekerjaan Tuhan. Jadi, jemaat tadi sudah kumpul sedikit seperti sosial yang seperti biasa yang kita jalankan. Jangan tengok banyaknya, tetapi lihatlah bagaimana sukacita, ketulusan hati, dos ni roha. Amin, amin. Ini saja, Tuhan Yesus memberkati. Ompung pun sehat terus. Amin. Cawir metua. Cawir metua. Gelah tetap kam tengok anak-anak bagaimana diberkati Tuhan. Iya, bagaimana bahagianya diberkati Tuhan. Ya, ini saja. Ya, masih ada, Inang? Masih ada, Bapak Pendeta? Ibaen ninna Marolop-olop Tondingki. Sini roha, di sini sama partingkian. Iya, adong dope kira-kira di hamu angka na mangkaholongi hami? Alana molo nga mardalan annon di angka paradaton, ndang adong be partingkian annon. Sotung gabe manjalangi hita annon di angka jolo ni natua-tua. Ito nami Bapak Melodi dohot ale eda, sude dohot keluarga marga Sihombing ison, natua-tua nami sude. Iya, iya. Ibagasan parnakkok ni mata ni ari on nangkining, Ito, nga ibuka hamu kunci ni jabumuna on. I ma, Ito, ha kami sude donganmuna karejo, anggotamuna, Ito, selamat menempati rumah baru. Semoga tambah lancar usaha, Ito, tamba godang ma rejekimuna, Omak Tua pe tamba sehat, panjang umur ate, Mak Tua. Amin. Aha cita-citamuna, Ito, naeng pasikkolahon maen nami on dohot paraman nami on, sai tercapai ma da, Ito. Ido. Sada nai, ai molo godang ma nebbak ton nai, leak kami bonus. Ai ido, ido asa. Ido, ido tutu, sarihon antong. Olo. Ai unang sering-sering nimuruki, nga sega mental nami ni. Jangan jonok-jonok. Ido, ido. Pos rohamuna. Jadi on, Ito, naeng marende roha nami. Ai boi do kan? Ami tarbalga-balga no pe sumbang ami. Ido, baen ma, baen ma, baen. Lagu apa, Amang? Iya. Surya, apa judul? Oh, beringin en mo, beringin. Mana HP? Sip. Ya, ya, jangan cuma di gudang, pandai joget. Siapa nggak joget, nggak cair. Ya, masuk. Mella mangani, naing mamerkuasan. Eh, eh. Sigaret i pe, naing makate suya. Sekali seminggu, naing mamaronan nimu. Mi tellu mi juma, naing maronan nimu. Tellu mi juma, Ionanimu dagingmu, kuzur Songon i ma ra. Horas. Oke, mauliate. Karena masih banyak acara yang akan kita jalankan, ate. Jadi, kami minta kepada karyawan-karyawati, sudah menerima bonus, jangan terus pulang, masak kalian dulu teh kita. Oh, iya, salam hamu ma, salam hamu ma. Itu. Iya, bajo, inna musikna, naeng marsijalangan nasida. Ai di sini manakin, ya sekalian. Bahen ma, ba. Iya, balga-balga bahen hamu, balga-balga. Iya. Segala puji syukur hanya bagimu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan namamu, Tuhan. Haleluya. Iya, las sudut tempat tu si tio-tio ni. Horas, horas, horas. Boha, kira-kira masih ada lagi? Dohot di angka panamotan dapoton nami tu joloan ni ari. Mauliate ma di saluhutna na pinasahatmuna i, raja nami. I ma na nidokkonna dengke sitio-tio na mandilat-dilat di batu, manggugut-gugut di limut. Sai anggiat ma tutu, molo tu dolok hami dapotan papaga na lomak, nang tu toruan dapotan ma hami jumpang mual na tio. Asa sidohonon nami, raja nami, di sibahen-bahenmuna i tu hami angka pargellengonmuna on. Asa tinaba i na hotang mallo, raja nami, bahen tungkot-tungkot di robean. Horas hami angka gellengmu na manganton, ditumpahi Tuhanta ma di hamu angka tulang nami na mangalean. Emma tutu. Jadi songon i ma, raja nami, na boi hualusi hami songon daulat ni sipanganon na pinasahatmuna. Uduti damang ma. Enda rohangku, hamu do manguduti, dai aha udutanku nuaeng on be. Mauliate ma di raja nami. I do tutu, asa boi gabe dos tahi dohot di angka rohanta. Raja nami, di boa-boa nami tu hamuna, naung hupio hami hamu tu tonga ni bagasta di apala tingki on. I ma na hupauli hami sada bagas sibaganding tua, na gabe bagas partangiangan dohot bagas pangalapan gogo. Nian, raja nami, asa hot di hansing-hansingna, momos di rahut-rahutna, nang dipos di ransang-ransangna bagas on. Na mauas male do hami, raja nami, ala partangiang bolon do hamu di hami angka pargellengonmuna on. Pos roha nami, raja nami, asa tongtong nian tangiangkon hamu hami, di na mangingani bagas sibaganding tua on, asa gabe bagas hadameon on di tonga-tonga ni keluarga nami, hami angka na pinupus ni tondim on. Tarsongon i ma soara nami, raja nami. Boha, raja nami, ro ma hami marsomba tu adopan ni raja i. Nga mangarade raja i? Nunga mangarade hami. Olo. Jadi songon i ma, borhat hita. Parjolo ma tu tulangta, raja i Aritonang. Sahathon demban tiar dalan ni parsombaan nami. Songon hata nami nangkaning do, tulang, na mauas male do hami. Sian na mulai na tubu hami tu portibi on, ditubuhon dainang boru Aritonang i, tongtong do ditangiangkon hamu. Las di apala tingki on nuaeng, di bagasan las ni roha nami, i ma na hupature hami songon bagas sibaganding tua. Tongtong do huingot hami hamu, tulang, ala hamu do mamupus parsambubuon nami, na gabe pir simanjujung nami ala ni pinupusmuna i. Raja nami, adong huboan hami songon demban tiar na mandongan ringgit sitio soara. Sai anggiat ma nian tio-tio di angka parngoluon nami nang hamu angka tulang nami. Suang songon i dohot demban tiar, tu tiarna ma langka nami, raja nami, dalan nami tu joloan ni ari on. Dohot parbue pir, parbue santi, asa pir ma inna pongki, bahul-bahul di angka pansalongan. Pir ma tutu tondi nami angka pargellengonmuna on, marhite di angka tangiangmuna di angka tulang nami, julu-julu ma dapotan nami di angka pangomoan. Emma tutu. Asa sititi ma sigompa, molo tung songon on pe na hupasahat hami. Sititi ma sigompa, golang-golang do ianggo rahut-rahutna. Otik so sadia na hupasahat hami, songon demban tiar nami, dalan ni parsombaan nami adophon hamu angka tulang nami. Tuhan Debata ma manambai di angka pasu-pasuna. Pasahat ma. Emma tutu. Iya. Umma tulangta i atong, i do da ba. Sude tulangta i. Nunga be? Nia tulang. Hula nami, hata nami nangkaning, sada do hamu dohot di angka hula-hula nami, raja i, tulang nami Aritonang, ate raja nami. Molo pe tung songon on na boi tarpasahat hami. Asa sititi ma sigompa, golang-golang ianggo rahut-rahutna. Otik so sadia songon somba nami tu hamu di angka tulang nami, asa tongtong tangiangkon hamu hami. Tuhan Debata ma manggohi di angka pasu-pasuna. Pasahat ma. Iya, tor haol simatuanta i. Molo di jolo ni natorop ndang masalah nuni. Tidak. Nggo las ni roham tu ari na mangihut on. Tidak, tulang. Marhite-hite tangiang ni hami angka hula-hulam manang tulangmu. Songon i ma hata na jempet sian hami, dohononnami ma, di naung pinasahatmu nangkaning pinggan na hot i, hot ma tong angka parsaulian i ro tu ho tu angka ari na mangihut on, asa dohononnami ma, di Samosir do endang ku siambalo, di Siantar do anggo panambean. Horas ma hami tulangmu na manjalo, tu gandana ma di ho lae dohot ito, singkat ni na mangalean. Emma tutu. Sidok boti ma hami amang boru, gabe ma jala horas. Perjolo sekali, lias ate mo kudokken kami, tuhu i pulungenta en, kumernaken boi kita i bagasen kininjuah, dekket i bagasen lolo sampang ate, kujumpa dekket keluarga i tengah-tengah bages en, terlebih mo mi dukak nami i bages en. Jadi mendahi kene dukak nami, i bagasen sidari en enggo mbengket kene mi bages en. Ai imo memasuki bages si rembaru sinipajek ndene. Jadi bagidi mo, bage mengiani bages en. Anggiat mo tuhu bages bekas ndene sayur matua bages en. Bekas ndene menjalo pasu-pasu si rembaru. Domi dame mo bages en, domi dame mo dekket kene i bages en. Asa anggiat mo i bagasen kininjuah ke mengiani, i bagasen dom ni sampang ni ate ke mengiani bages en. Merembahken rejeki mo bages niiani ndene. Pendomi pasu-pasu mo behen Tuhanta bages ende. I ma tutu. Jadi i podin en, asa kade pe rencana dekket siulaken ndene, kela nami ket boru nami, bagi nang kempu nami bages en. Asa njuah-njuah mo kene, kade pe sipikirenken ndene tekka mo dapet sinipercinta penarihen ndene. Jadi kami kula-kula ndene, oda boi kade terpatupa kami, sai Tuhan mo memasu-masu dekket menumpak. Kuakhiri kami mo kata nami bage kata umpasa Pak Tebba. I ma, tulang. Gatap na tano-tano, rangging marsiranggoman. I do tutu. Badanta pe padao-dao, anggiat mo tondinta marsigomgoman. I ma tutu. Kata Pakpak nola mo kubakin, tupak mo si merpara nina, ruah-ruah mo dahan perira. Manang menumpak mo Tuhan Debata, sai iperkininjuah mo kita tu karina. I ma tutu. Malo do hape na tulang merhata. Pak Misna. Ise? Ise? Ise do i? Pak Alparo. Pak Alparo. Pak Gisel. Bapak Gisel, iya. Nunga be, tulang. Jadi songon i ma, tulang. Olo, olo. Iya. Asa titin na tinopa enda hodong nai las ni ruma, molo songon i na patupa hami taringot di angka paradatonta, asa Bhinneka Tunggal Ika i, ate. Di hamu suku Pakpak, hami Batak Toba. Ahu pasahat hami di angka na naeng sipasahatonnami. Asa titin ma na tinopa hodong nai las ni ruma, otik na so dia na tarpatupa, Tuhan Debata ma manggohi di angka pasu-pasuna. Tauduti ma, rajanami. Ket kela nami ket berru nami bagi nang kempu nami. Isen kumbah kami oles, kela ket berru bagi nang kempu nami, mengelusi daging ndene. Molo pasu-pasu be Tuhan i nai ngo sipedasna. Asa merkiteken mengiani bages en kene, asa pedas mo pencarin ndene mi podi ni ari en. Asa kade sini pikiren ndene tekka mo dapet. Mengido kami taba kene dah ke. Mohon kuat. Enggo imasuki kene bages en simasuki, kela nami ket berru nami. Ulang idok ke gegoh ndene idi. Idi kumerna basa-basa ni Tuhan ngo en. Angin enget kene mo. Utamaken mo ti. Kerna kuenget ngo masa lalu, waktu sermene kalak kelangku ket berrungku. Idi kenangen masa lalu mo ibaen ndene ti. Anggiat mo merkiteken memasuki bages en kene, sienget mo si ncio, sienget mo si tenggi. Si ncio i memahanken kerembaruen mo mi podi ni ari en. Jadi si tenggi en menengetken asa mernenget mi Tuhan mo kita. Siperajin mo mendahi Tuhan. Sipido gegoh, sipido kininjuah. Karinana i berkat ibere Tuhan ngono. Merlimpah-limpah mo bage kata jamita si enggo ijalo kene i bagas sidari en, kela ket berru nami, bagi nang kempu nami. Asa mbah kami sin oles tipis pe en, ulang inilai ke ibas kapalna. Tapi nilai kene mo bas pedas ni penarihen nami na lako menangkepken oles en. Bage rambu ni oles en mo bue ni pasu-pasu ijalo kene i podi ni ari en. Jadi asa sehat-sehat mo kene i podi ni ari en, kami pe orang tua ndene asa sehat-sehat ma i Pakpak Bharat. Tangiangken ke kami, panjang umur nami, asa lot dakdak membedahi kene dukak-dukak nami dah. Ima tutu, natula. Imo kata nami, juah-juah mo. Iya, diuduti ma. Di hita na ro di pada sadari on, i ma dijou-jou dohot digokkon ni amangboru nami, dia pala nantuari dohot sadari on. Siala ni i antong, hami sian tulangmuna, bere, dison hami jongjong mandongani dison lae nami marga Manik. Tung songon dia pe, songon sipalas daging sipasahaton nami, las ma roham da Hombing, las ma roham da ito da. Gabe, tulang. Jadi asi rohana, sai Tuhanta ma tongtong na mandongani hamu arian nang borngin di tonga ni jabu on, asa tongtong Tuhanta i andalhon hamu, martamiang arian nang borngin, asa na gabe i sulu-sulumuna di na golap, tungkotmu ma i hata ni Tuhan i di na landit. Ima tutu. Jadi on pe, di laengku si Hombing nang di amangborungku, saluhut keluarga. Gabe, tulang. Tung songon on pe amangboru, di parjongjong nami on las ma rohamuna. Adong do hata i na mandokkon, eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Ido tutu. Amanta Debata ma na martua, alai saluhut ma hita diparorot. Emma tutu. Jadi lae Hombing, las rohangku. Aha ma so las rohangku, nga boi dibaen ho songon sibaganding tuam on. Alai mangido au, baen ma bagas on na gabe bagas partamiangan, dohot mangido gogo sian Tuhanta Amanta pardenggan basa i. Ido. Parlinggoman ni jolma, angka na liat na lolo. Ndang adong pilih suku, ndang adong adat. I ma pangidoan nami sian tulangmu ate, amang. Unang tutup gerbang ini mo. Olo. Buka tradisi mi. Jangan tertutup. I ma pangidoan da. Jadi, tung songon nangkingan na hudokkon on ate, tung songon dia pe hapalna do ba. Alai di parjongjong nami on kan nga las roham kan, ro hami angka tulangmu, ndang holan simatuam on. Hudongani hami do simatuam on, asa torop tunggum simatuam on. I do di parjongjong nami son. Jadi, molo tung otik pe hatangki, ba paganjang ma i di bagas roham. Sai Tuhanta ma na tongtong mandongani hita arian nang borngin, sai Tuhanta ma, tongtong gomos hita martamiang, asa i na mambuka dalan dohot padengganhon saluhut na porlu di tonga-tonga ni keluarganta. Ido. Jadi, nang mi Tuhanta karina. Isen, pada i tikki en, enggo tuhu ijalo ke, bere, pasu-pasu karap Tuhan i nai. Sai anggiat mo tetap mo bertambah-tambah pasu-pasu bi nde, i aren sidaren nai soh mi joloan ni aren. Jadi mo sapo ni bekas ndene en, si baru ibahan ke, jadi sapo partamiangen. Bage kata bapa tua ndai mendokken, molo lot kalak rewat, ntah pe udanen ia, buka ke pintu nde, asa boi ia berteduh, nengku mo. Ido tutu, ndene. Jadi imo kata karap kami ndai puhun nde, i Penggegen nai ngket i Surien dah nai, nang pe karina nai sen. Mauliate. Mauliate. Ina masak kamu. Iya. Jadi, mauliate mo sidokken taba Tuhanta permende basa, siala bagi mo mende basana, tong kita ibere merkinjuah merpulung bagasen sidaren. Merkiteken bagi, ndahiken kene kela nami, bak bere nami, bagasen ari sidaren enggo masuki kene bages si rembaru. Sai anggiat mo tuhu Tuhanta mo memereken pasu-pasu taba kene. Sai anggiat mo tuhu, mulai ari sidaren nai karina berkat ibere Tuhan taba kene, sai igunaken kene mo i mi sibaik-baikna. Ibas bagidi sai anggiat mo kene mersada kata sada sungkun. Marang kade pe siula ndene, serahken kene taba Tuhanta permende basa i, asa ia mengatur ibas perumahtanggaan ndene. Ido tutu. Ulang kene lupa mengucapken syukur taba Tuhan i, kerna karina i oda ngo gegoh ndene i, kerna mende basa ni Tuhan ngo i. Asa ulang lupa kene mengidoken sodip taba Tuhanta permende basa i, asa anggiat kade cita-cita ndene, kade siulanken ndene, tong ia memasu-masu taba kene. Amin. Kami selaku kula-kula ndene, merkiteken kata ni Tuhan ngo kessa boi kupengidoken kami taba kene, asa anggiat mo kene iberkati, marang kade nola pe siangan-angan ndene. Sai anggiat mo pinempar ndene karinana, baik berru, baik anak, sai pas mo bage kata sigerar sikedek-kedek ndene si Brema. Asa anggiat mo ibere Tuhanta mo taba kene perjekin simerandal, mulai olat en nai sampe soh mi podi ari. Siulaken bagasen sidaren ulan sukacita. Sai bertambah-tambah mo tuhu sukacita taba kene. Aku oda pela mbue mendok kerana, bai mo kessa kerana aku, juah-juah banta karina. Juah-juah. Nga simpul besa kamu, tulang. Sianak kape. Baik kamu mo jo, ede Kasih-Nya Seperti Sungai. Iya. Iya. Uloshon ma tulang, uloshon ma. Uduti terus, uduti ma terus. Ya, diikutkanlah, diikutkan. Iya. Ihuthon ma, ihuthon ma. Ihuthon ma langsung. Iya. Iya, langsung ma diihuthon, langsung ma diihuthon. Ulos somba na tulang, ulos somba. Iya. Diihuthon, diihuthon. Iya. Iya, tertapak ulos on, tertapak ulos on. Horas. Jadi songon i ma tulang, hot ma jo hamuna di barisanmuna, atur da angka tulang i ma barisanna ate. Angka tulang nami ate, hula-hula nami Raja Manik dohot di angka rombonganna, nang di hula-hula di hami angka na martinodohon. Nangkaning nga ro hamu pasahathon di angka pasu-pasumuna marhite ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Sai anggiat ma tutu tu ganjangna umur nami, nang hamu di angka hula-hula nami. Tu toropna angka pinompar nami, i ma di angka na pinupus ni tondi ma ate, Raja nami. Saonari pe Raja nami, naeng ro ma hami marsomba tu adopan ni raja i. Hata ni na tua-tua do na mandok, ndang sundat pudun na so sangkok palia, ndang sundat ro hami marsomba uhum, tung pe holan tangan na surduk, nang sibahenon na so sadia. Amang na malo nami, naeng ro ma hami marsomba tu angka hula-hula nami dohot di angka pariban nami di apala tingki on. Bahen damang ma jo gondang somba i. Iya, taihuthon. Ihuthon sude. Iya. Horas. Jadi songon i ma Raja nami. Molo pe tung holan tangan na surduk na gabe marsomba na boi hupatupa hami tu raja i. I ma di hamu hula-hula nami Raja Manik dohot tulang nami, i ma Padang Situmorang. Raja nami, nian ingkon las do rohamuna bahenon nami. Alai i dope na tarpatupa hami, Raja nami. Molo pe tung songon i na boi tarpatupa hami, asa sititik do ianggo sigompa, golang-golang do ianggo rahut-rahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, Tuhan Debata ma manggohi di hamuna saluhutna angka pasu-pasuna. Songon i ma soara nami, Raja nami. Mauliate hula-hulam di apala sadari on. Las roha. Sai asi ma tutu roha ni Tuhanta pardenggan basa i. Sai ditambai ma di hamu saluhutna hasehaton ni daging dohot partondion. Ditambai ma di hamuna angka pansamotan dohot gabe ni na niula, sinur ni angka pinahan, nung tapestahon sibaganding tua muna on, Amangboru. I do tutu, Raja nami. Tung songon on pe nuaeng di parjongjong nami marga Manik nang hami hula-hulana marga Situmorang, las ma rohamuna. Alai di hatamuna i, Amangboru, elek didokkon hamu nangkingan holan tangan marsomba. Alai pos ma rohanta tu Amanta pardenggan basa i. Molo gelleng mandanggurhon tu dolok, manambai angka na uli na denggan ma i di hamu angka tonga-tonga ni keluarga marga Sihombing. Ima tutu. Saluhut na pungu di apala sadari on. Nga las roha nami, marbunga-bunga tangan nami dibahen hamu. Alani di las ni roha nami, ndang huboto hami, Amangboru, mandokkon na uli na denggan i, alai pos ma rohanta, sai Tuhanta ma na mandongani hita sian on tu joloan ni ari on. Ima tutu. Adong hata i na mandokkon, pangkat hotang binahen ma tungkot di robean. Horas hami na manjalo, tu gabena ma di hamu angka na mangalean. Ima tutu. Eme ni sitamba tua ma parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do na mangalean tua, alai saluhut ma hita diparorot. Ima tutu, raja. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat, lae, bere, saluhut hamu marga Sihombing, tapestahon songon jabumuna sibaganding tua on. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. I ma, Amangboru, hata na uli na denggan na boi hupasahat hami di tonga-tonga ni parpunguanta di las ni roha di apala sadari on. Mauliate ma. Malo nami, ia dung simpul hami na marlas ni roha di apala tingki on dohot di angka hula-hula nami nang dohot tulang nami. Asa di dolok do inna panatapan, di toruan do mual na tio. Bahen damang ma tu hasahatan, las padomu ma tu sitio-tiona. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Ia, nga simpul be sian hamu di angka tulang nami ate. Ia, mangaso ma jolo di angka raja i ate. Di hamu angka namboru nami, bahen hamu tes ni hula-hula i. Tulang nami Aritonang dohot bona ni ari nami Ompusunggu, sada pardalan ma hamu, Raja nami. Oke. Silakan, silakan. Iya. Ido ulaonta, Namboru, molo tung tu anakmu dohot parumaenmu pe na boi tarbahen di tingki on. Unang boha roham, Namboru, da. Ido, adong do tingkina haduan i. Olo. Ido. Jadi, songon i do, Lae, dohot di ho, Ito. Di ari na uli, di ari na denggan on, mambongoti bagas sibaganding tua ma ho di ari na uli, ari na denggan on. Tangiang nami tu Debata, di bagas sibaganding tuam on, hot ma on di batu-batuna, momos di hansing-hansingna. Mangkirap sian na dao ma on, manjou sian na dumonok. Ido tutu, Tulang. Di angka parsaulian ro tu ho tu ari na mangihut on. Jaloonmu ma angka pasu-pasu, angka silas ni roha, marhite-hite angka pasu-pasu ni Debata na marragam i. Lae, dohot di ho, Ito. Tongtong do tangiangkonon nami tu Debata. Marhula-hula sai dohonon nami. Lam tu hipasna ho tu ari na mangihut on mangalului angka na ringkot i. Dipasu-pasu ho gabe siganjang umur. Herbang ma tong tangan ni Debata mamasu-masu saluhutna angka na niula ni tanganmu, nang angka na jinama ni tanganmu pe tu ari na mangihut on. Lae, dohot di ho ito. Boi dohononku, poso dope anggo dagingmu. Poso dope anggo dagingmu. Adong hea hubege hata mandok, ndang piga sirungkas tumambor di bonana. Ndang piga songon posom on lae dohot ho ito, intor dapot ho pasu-pasu ni Debata na songon on. Serep ho lae da, serep ho da ito da. I do dohononku tu ho. Unang adong tingkah nanggo pala otik. Di bagasan serep ni roha ma ho lae. Serep ma nang dohot ho ito mamake sibasa-basa ni Tuhanta i. Ai sibasa-basa ni Debata do i di ho. Ndang ala ni gogom, ndang ala ni malom. I do. Basa-basa ni Debata do i dijalo ho. So tung diahuhon roham, ala ni malongku do i, ala ni gogongku do i, unang songon i da lae da, da ito. Alai songon na hudokkon i, serep ma ho mamake. I ma sibasa-basa ni Tuhanta i. I do tutu, Tulang. Jadi, lae dohot di ho ito, di haroro nami di partingkian on, dibuat hami ulos na ganjang sitorop rambu. Tiniop-tiop ni angka inang baom on, i ma na naing pasahaton nami tu hamuna. Hapal manang tipis pe i, holan dalan ni tangiang nami do i tu Debata. Asa ganjang umurmu, torop pinomparmu tu ari na mangihut on. I do tutu. Angka na pistar jala jolma na malo, na olo mangoloi poda ni natua-tuana jala na mabiar dompak Debata. I ma dohononku tu ho lae da, dohot di ho ito. Olo, Tulang. Jadi, songon na manimpuli hata nami, andorang so pasahat hami jo ulos na ganjang sitorop rambu on tu hamuna. Asa tu lubang ma inna satua, tu sanggar ma amporik, tu ari na mangihut on, gabe ma na niulamuna, sinur ma na pinahanmuna, horas hamu di na mardalan-dalan, mangomo hamu di na martiga-tiga, simbur magodang ma angka na metmet, penggeng saur matua angka naung matua. I ma tutu. I ma sidohonon nami tu ho hela na parjolo. Na paduahon, di bagas sibaganding tuam on lae, tamba ni naung adong pinasahat ni Debata tu ho. Dohonon nami tongtong asa tubuan laklak ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Di angka bere nami naung pinasahat ni Debata tu ho, tu ari na mangihut on, martinodohon anak ma i, martinodohon boru, na gabe olo donganmuna sahat saur matua. I ma tutu. Antong dohonon nami ma, sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Di naung tapestahon bagas sibaganding tuam on di ari na uli, ari na denggan on. Ba, leleng ma ho mangolu, huhut ma horas jala gabean. I ma tutu, raja nami. Antong, naing pasahathon ulos ma hami, amang na malo nami. Satokkin jo. Iya, asa santabi, sudah, amang na malo nami da? Iya. Oh. Adong tutu nangkaning rap ma jo hita di baen. Iya. Asa hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu tu bere nami on. Baen ma jo amang, Arang-arang Dairi. I do. Ndang pola diliat tu, langsung ma. Olo. Iya. jo on. Lipat baen ma sekka-sekka ni boto ma. I do, i sa Tulang ida ba. Jongjong somba nang sibahenon na so sadia. Molo pe tung songon i do boi tarpatupa hami, raja nami. Asa sititik ma sigompa, inna, hodong ni do anggo lais ni ruma. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, Tuhan Debata ma manggohi di hita angka pasu-pasuna. Amang na malo nami, di na naing ro ma hami tumopot di angka hula-hula nami, tulang nami. Baen damang ma gondang somba i. Iya. Oba. Toi, pasarupa do, sarupa do. Sarupa do hasa. Sarupa. Alah. Iya. Siuk, Tulang, siuk. Umba, umba, Tulangta i. Siuk, Tulang, siuk. Elek, Tulang, elek. Ya. Siuk tulang, siuk tulang. Iya, kembali ke sini, kembali ke sini. Iya, dong. Horas. Jadi songon i ma tulang. Molo pe tung songon i na boi tarpasahat hami, asa tinaba inna hotang malo baen tungkot-tungkot di robean. Horas ma di angka tulang nami na manjalo, ditumpaki ma hami angka pargellengonmuna mangalean. Emma tutu. Jadi, mauliate ma dohonon nami tu hamuna amangboru. Di las ni rohamuna, nga tung las roha nami dibaen. I ma tutu tulang. Las roha nami. Sahat ma tulang las ni roha. Jadi, dohonon nami ma tu hamuna, songon didok ninna hata i na mandokkon, sinintak hotor-hotor inna, mardabuan ibing-ibing. Didok hamu hape hami manortor, asa ro do hamu maniuk-niuk hami huhut mardongan hepeng. I do tutu raja nami. Jadi sian i dohonon nami tong tu hamuna. Tangiang nami tu Debata asa tu ari na mangihut on, sai marulak-ulak do dohonon i, dipasu-pasu hamu marhahipason, gabe siganjang umur hamuna saluhutna tu ari na mangihut on, imbur magodang angka na metmet, penggeng saur matua angka na matua. Gabe na niulamuna di balian nang di huta, sinur nang angka pahan-pahananmuna, dipasu-pasu Tuhan, martiga-tiga pe hamuna, tongtong ma balga-balga angka pangomoanmuna. Emma tutu. Asa dohonon nami ma tongtong, nihutur ma dangka-dangka, mardabuan ibing-ibing. Manang na dompak dia pe hamu mangalangka, sai disi ma hamu dapotan godang angka hepeng. Emma tutu, sahat ma raja nami. Antong sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hamu mangolu, huhut ma gabe jala horas-horas. Emma tutu. Didok boti ma hami. Wah, raja nami. I nama. Antong tapinta ma hasahatan i, i nama. I nama, horas. Doh, tulang. Antong molo songon i hutambai ma susunan nai bah. Gabe tulang. Ai marjullak-jullak ma inna, marjullak-jullak sian batu. Jullak-jullakna i binaen tu tabu-tabu. Hata na uli, hata pasu-pasu na uli, pasu na denggan, naung pinasahat ni saluhutna hula-hulamuna maradophon hamuna, tangkas ma i ampu hamu martonga ni jabu. Emma tutu. Amang na malo nami. Tinahu inna mual tio, binaen tu panuhatan. Baen ma amang sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas! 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 Ia, songon i ma, molo adong dope di angka na mangkaholongi hami, di angka hula-hula nami. Atik dia na so tarjou hami nangkaning, di angka hurang na manjou hami. Hupasahat hami. Saluhutna tu hamu tulang nami, sude hahipason, jala nunga simpul be ulaon ni lae nami, i ma na marmasuk marbongot jabu nasida, i ma jabu sibaganding tua, di sude angka pasu-pasumuna i tulang, tu hula-hula nami on, sai anggiat ma tutu ampe tu abara nami, tuat tu ampuan nami. Emma tutu. Asa songon i, boi ma martangiang hamu tulang, sai anggiat ma tutu lam tamba rejeki tu lae nami on. Emma tutu. Asa boi tongtong nasida marmudu-mudu angka pahompumuna. Oh, emma tutu. Jadi hami pe mauliate, sude angka pasu-pasumuna i tulang, ijalo hami ma i denggan. Mauliate, i ma hata nami sian boru. Mauliate. Sahata ma hamu boru bere, na ro sian huta adong dope. Di angka na boru nami na ro. Parjolo sahali, hami sian bona ni hasuhuton. Boha tung adong di bagasan rohamu dung taripar martonga ni bagas pajumpang hita mulai nasogot sahat tu partingkian on. Di roha nami boha tung adong di rohamu angka tulang, nantulang, di na terselip di angka pangkataion, dohot di pelayanan nami maradophon hamu raja i, tulang nami, hula-hula nami, saluhut dohot na niontang nami. Palias ma i, amang boru. Hami sian bona ni hasuhuton minta maaf tu angka raja i. I do da pangidoan nami. Asa dapot na niluluan, jumpang na jinalahan, i ma tangiang naung pinangidomu tu Debata marhite di na maingani sibaganding tua di bagasan tingki on. Emma tutu, amang boru. Anggiat ma marhite sian angka tangiangmu, angka raja nami. Asa songon pandok ni na matua, asa hot di batu-batuna, mohos di kancing-kancingna, togu di pangarahutna. Asa mangkirap sian na dumao, manjou sian na jumonok. Di panggabean, di parhorasan, di las ni roha, di tonga-tonga ni bagas on. Asa gabe bagas pangalapan pasu-pasu ma on di anakkon nami, dohot di parumaen nami, dohot di pahompu nami. Asa gabe langgatan parjamitaan ma on pangkeon ni hami saluhutna na pinupus ni angka tondimon, angka raja nami. Emma tutu, amang boru. Jadi hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmu tu anakkon nami dohot tu pahompu nami, parumaen nami. Asa gabe bagas inganan ni na metmet, na magodang, sahat tu inganan saur matua ma on, inganan ni anakkon nami dohot parumaen dohot pahompu, bagas na pinatupa ni tanganna on. Emma tutu. Alani i, angka raja nami, sai ampe ma i di parhabuan, tuak di abara ni anakkon dohot parumaen, di hata na uli, hata na denggan. Alani i, angka raja nami, sian hami bona ni hasuhuton, holan mandok hata mauliate do na boi na tuk tarpatupa hami, angka raja nami. Alani i singkat ni, di hamu angka raja i, tulang nami, hula-hula nami, nantulang nami. Hami martangiang tu Tuhan i, pintaon ni sibaganding tua on. Sai ditambai ma hamu i pasal badan dohot tondi, di angka ganjang ni umur, tiur pansarian, gogo dohot bisuk, asa margogo marbisuk hamu di angka pature-turehon, di angka mamodai hami na pinupus tondimon on, angka raja nami. Emma tutu, amang boru. Tung na mardomu sirang pe hita na sian tonga ni bagas on, angka raja nami, laho mandapothon undung-undungmuna ganup marsada-sada, Tuhan ma mangaramoti di pardalanan, sehat hamu sahat tu bagasmuna, sehat ma nang hami di tonga ni bagasmuna. Emma tutu. Jala i ma hata pangampuon sidohonon nami, angka raja nami. Didok na matua do, asa aek marjullak, marjullak sian batu, jullak-jullakna i dibaen hamu ma tu pasu. Nga gok diboan hamu ma i martonga ni jabu. Hata na uli, hata na denggan na pinasahatmu, angka raja nami, na niontang ni anakkon nami dohot parumaen nami, tung tangkas ma i ampuon nami martonga ni jabu. Emma tutu. Boti ma jo hami. Molo adong dope hita manambai, tambai hata na uli, hata na denggan. Nga? Mauliate, horas jala gabe. Jadi mauliate ma parjolo tu Tuhan tadokkon di bagasan sadari on. Tongtong do dilean Tuhan di hita las ni roha dohot hahipason, i ma di na mambongoti jabu ni gellengta hita dison. Jadi hamuna, mauliate ma di hamu sude angka hula-hulangku sian ginjang sahat tu toru. Sude mauliate ma di hamuna. Sude angka pasu-pasumuna, angka amang, angka ito, bapa, angka inong. Jadi sahat hami ma i martonga-tonga ni jabu. Emma tutu. Mauliate. Anggo kau boru Billi, malo, malo. Nangkaning nunga tung marnasabar hamu paihut-ihut hami angka pargellengonmuna on. I ma na mangkalashon na mambongoti bagas sibaganding tua hita di apala tingki on. Di songon i do nang di amanta raja, inanta soripada, suang songon i di angka na mangkaholongi hami saluhutna. Asa turtu inna anduhur, tio-tio do inna lote. Angka hata na uli, hata na denggan, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Emma tutu. Asa juma ni 17 inna tu juma ni 18. Hata na uli, hata na denggan nang pinasahatmuna, tongtong ma i huampu hami di pos martonga ni jabu. Emma tutu. Saotik hape lupa ahu nangkaning bah. Sai berjuar di angka tulang. Songon i do nang di hamu hasuhuton bolon i ate, di angka pinompar ni amang tua nami, ompung nami ate. Nangkaning molo pe tung songon i di angka panuturion na boi hupatupa hami di tonga-tonga ni parpunguanta, i ma na mangulahon na marbongot bagas sibaganding tua hita. Unang adong solot di ate-ate jala gompang di angka pusu-pusu. Tu jolo ni ari marsipaingotan hita, dia ma angka na umuli laho patupahon dohot angka pasangaphon di angka hula-hulanta, marsipaingotan, marsiajar-ajaran hita. Hata ni ompunta do na mandokkon, asa tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Molo sada hita di angka na marhamaranggi, di pos jala i do momosna ate. Jadi marboha bahenon ma, i dope parbinotoan nami, tangiangkon hamu hami, hutangiangkon hami hamu, ate. Na pasti sipaingoton nami saotik nai di jolo ni tulangta. Terlebih di bapak si Melodi ate. Ihuthon ma punguan i ma ni amang, ate. Ihuthon ma punguan i, molo gareja nga pasti nga ihuthon ho ate. Ala ro do panditanta nangkin. Ihuthon ma punguan ni Borsak Sirumonggur, ate. Jadi, ihuthon ma punguan ni tulangta, i ma Toga Aritonang na di Berastagi on, sai balga tulang i, ate. Jadi songon i ma sipaingot nami sian angka dongan tubum na adong di Berastagi on, i ma pinompar ni ompunta Toga Sihombing dohot Borsak Sirumonggur i, ate. Jadi, molo hata na uli, hata na denggan on do, nang sahat tu jam 6 pe hita boi dison. Boi, boi, boi. Manigor tarhuingot muse. Naing jumolo hatana pe mandok mauliate ahu tu hita pinompar ni ompunta Toga Sihombing dison. Ala tor hubereng angka tulangta on, sahat las rohana pamangan pasu-pasu i. On pe amang, anak ni dainang. Molo hami sian Sidikalang, toho do hami pangintubu. Alai ho dison parsinuan, penudun. Dua hali ma ro tu huta on. Parmuli ni berenta, damang go isi. Sian bonana sahat tu ujungna las rohanta. Pajumpang hita nasogot, damang go dison didapot hami laho paune-unehon ulaon on. Molo sian ramalanku do, ndang holan tolu hali be ro tu jabu on laho padimun-dimunhon ulaonta on. Alani i amang, tung aha pe utusan na pasahathon hata na uli, hata na denggan, mandok mauliate tu damang, mauliate godang dipasahat roha nami tu damang. Sai panjang ma umur ni damang, sehat-sehat damang, tiur-tiur angka pansarianmu, dilehon bisuk dohot gogo, dohot di angka ianakkonta, sai tong ma tumalona tu bisukna. Molo tung adong ulaon marsogot angka amang di ianakkonta on, na pos roha nami, damang do di angka paneonehon, hami tinggal, tai anggo ro sian Sidikalang nangkaning. Jadi, mauliate godang ma dipasahat roha nami tu ho, di na patureturehon ulaonta on. I ma jo sidohonon nami bona ni suhuton, amang. Ho Debata ala basa, sidalan i marhite Anakmi, tuba Mari pulang. Iya. Marilah pulang, nenek. Iya, baik, Mama. Gelang sipatu. Ya, gabe tulang. Olo. Gelang sipatu, gelang. Ido, iala nung simpul dia acaranta, nga boi be maracara bebas. Mol. Lao mada terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku, Nona, bila ku jatuh cinta? Pandang pertama, saat berjumpa di Danau Toba. Dal maju pang dohot si boru Jawa, si dalianmu doi